Pamiarsa, pasisi Goa Lawah ring Désa Pesinggahan, Kabupatén Klungkung, Bali, nyuguhang pakantenan luih tur patut karauhin olih kramané. Pasisi sané magenah ring sisin margi ageng, sané ngubungan Kabupatén Karangasem miwah Dénpasar punika katah kaanggén genah mararian olih krama. Bali madrebé makudang-kudang pasisi antuk pakantenan sané luih. Pasisi ring Goa Lawah, Pesinggahan, Kabupatén Klungkung, silih tunggilnyané. Bias ring pasisi puniki mawarna selem, yéning saihang sareng pasisi lianan sané madué bias putih. Akéh wisatawan sané rauh antuk nelasang galah liburan, napi malih ritatkala hari raya. Pasisi Goa Lawah katah anggén genah liburan keluarga. Ngenénin arga tiket masuk nénten dahat mael. Antuk tarip parkir mobil wantah 2.000 rupiah, raris sepéda motor wantah 1.000 rupiah. Ring genah inucap taler kasiagayang sawatara gazebo anggén mararian. Tios punika ring sisi kangin sampun wénten makudang-kudang stand kuliner. Inggihan ajengan miwah inuman sané sida kapilih pangunjung. Pasisi Goa Lawah sida karuruh antuk doh 35 kilométer saking Kota Dénpasar. Yéning saking Bandara Ngurah Rai, nelasang galah sawatara 1,5 jam. Kondisi pantainya agak kotor sedikit, ya. Karena mungkin ada upacara apa, ya, ada sampah-sampah juga berserakan. Apa memang suka mengajak keluarga dan anak-anak ke sini, Pak, kemari? Ya, kadang-kadang saya ajak ke sini biar ada refreshing sedikit juga anak, biar ndak di rumah. Oh, ya, ya. Biar ada ini, apa, ada mainan pasir. Iya, iya. Itu aja. Iya. Sakadi kauningin, pasisi ring Goa Lawah taler katah anggén genah nyegara gunung, silih tunggil éédan upacara pitra yadnya. Lénan punika, pasisi puniki taler ngedautin manah wisatawan mancanegara. Ari Wiratmaja, Bali TV.